Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e totogiaga he talo kua lata ke fai onoonoaga mo e leveki e totogi ke he tau magaaho oti, ke fakatatai ni e tau totogi, ko e falu a manatu a ia, ka tumau e Fakatufono ke fakaaoga tupe lagomatai po ke subsidies, ke lata mo e masini foa palau. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e onoono he Fakatufono ke fakaholo tatai mo e mitaki e tau gahua ma e tau tagata oti. Ko e loto a mautolu ke utakehe e tau mena ne fakahigoa e tautolu ha tau lagomatai, subsidies. Ka e totogi age ni ke he tau tagata e tau totogi ha lautolu e tau tupe ke maeke a lautolu ke fifili. Ko e fakaaoga a lautolu ke palau, fakaaoga a lautolu ke fakatau ika, futi ika, po ke heigoa ni e tau mena ha lautolu, tau mena, okay. Fakatutala au mo Tasa mo Putuliki he tapu nei. Ti hūhū age au kaeke kua subsidize pihia, maeke talia nā e lautolu ke control e tau price he tau talo. Ha ko e taha a puhala ia ha tautolu ne kua lata ke onoono ki ai ke ua totogi lahi e tau talo. Kaeke kua ha ko e fai lagomatai pihia. Ti pehē a lautolu, liu a lautolu ke onoono ke he mena ia. Ka e pehē au ke manako agaia nā, kaeke kua maeke a mautolu ke fakamaopoopo e tau tupe ke totogi ke he tau tagata oti he ha tautolu a motu ne gahua, mo e falu he tau private sector, e tau tupe ke maeke a lautolu ke fifili ko e heigoa ha lautolu ne manako ke fakaaoga e tau tupe ia. Ko e onoono ke fiha e tupe ke lata mo e tau fakaholoaga ia? Ko e liu ko e onoono a mautolu he magaaho nei, ke lata mo e fakaholoaga he pulasa, po ke mena, po ke tau totogi. Tau totogi ke lata mo e. Ko e, we're looking at splitting e 1 miliona tālā. Onoono pihia. Ko e mena ne vihuvihu e mautolu he magaaho nei, ha ko e mena mukamuka ke tuga ia ka ha, iloa e mautolu mo e tupe ke lata mo e tau nei. Onoono ke he tau ka hau. To mau agaia nakai e fakamaopoopoaga tupe. Ti ko e mena ia ha mautolu ne kumi agaia ni ke he tau puhala. Ko e heigoa e lekua kaeke kua pihia e tau tupe ne moua he tau ka hau. Ti kaeke kua mau e tau fakamaopoopoaga he Treasury, they'll come back to me. Au mena loga agaia mena ka ha ne manako a mautolu ke taute tuga e tau taxes ne la mau e tau matafakatufono ke taute. Ko e tau manatu nai ha ko e hikiaga he tau tupe totogi ke he masini foa palau, kua amanaki ti hake lahi e totogi ke he molea e 200 tālā, mo e tau onoonoaga he Fakatufono ke fano kehe mai mo e tau tupe lagomatai, po ke tau subsidies. Ko e tau gahua ke puipui aki e motu mo e fakalaulahi e tau gahua computer, kua lata a Niue ke fakagahua, ka manako e motu ke fakalaulahi atu foki mo e tū hagahaga mitaki e tau gahua, mua atu ke he tau matafakatufono ke he tau gahua custom. Ko e faahi tapu nei ne hohoko mai e falu pulotu ke he motu ke lagomatai e faahi custom, kumikumi e tau puhala ke liu kitekite atu, mo e hakahaka e matafakatufono he custom ha Niue, kua leva e fakatoka he tau 1966. Pehē e takitaki he faahi custom ko Sione Pokau Sionetama, kua lata foki ke fai matafakatufono ke peehi aki e tau gahua. Holo ki mua e lalolagi, loga e higoa he tau koloa foou, loga foki tuga ni e lakau hila. Nākai ha ha i ai e mahinoaga ki loto he matafono he magaaho nei, ko e kakano ia foki ne kua manako ai e faahi gahua. Auloa mo e ha i ai foki e falu kautaha he Pasifika, ne kua loga foki e tau mua atu ke he maniaga free trade, lata ia mo e puipuiaga he tau tagata, security. Loga e tau mena nei kua fita e kau fakalataha he falu fono ki ai, ka e ha i ai agaia ni e falu a matua fono, tuga e faahi custom kua lata ke liu hakahaka, mo e liu lagaki i luga ke maeke ke ha i ai e mailoga ke he tau gahua nei ki loto he matua fono he motu. Ti ka pehē ka nai ha ko e amanaki ke lalafi atu falu a tau faahi pehē nā ki loto he matafakatufono tuai e 1966. Fita ni e fai valavala ki loto he matua fono e tau talahauaga nei. Ka e nākai la falu a valavala matua fono, nākai la mahino mitaki ke lalafi e falu a tau talahauaga foou nei, ke he tau magaaho nei mai he lalolagi. Ko e taha pulotu mai fafo ko Meia Pō Fasau, pehē a ia mitaki a Niue, he nākai la kitia e falu a tau lekua mai he tau fakaholoaga kolokolovao, po ke tau koloa nākai mitaki ke he tau drugs. Ka ko e onoonoaga ke he tau vahā, neke ai tumau a Niue ke pehē nai. Kua lata he talahau e ia ke fakamalolō e tau puhala ha Niue ke fakagahua, ka fai lekua kolokolovao ke he tau koloa kelea mai fafo, po ke falu a mena foki kua nākai lata mo e motu. Amanaki e matafakatufono nei ke fakaoti e tau kumikumiaga mo e talaga he pepa fakataitai ke he tau faahi tapu kūkū i mua, to tuku atu ke he falu a tau tagata ke kitekite ki ai mo e fakamaopoopo, to ta atu ke he fono he tau lilifu ekepule. Ko e aho nei kua amanaki ke fakaoti e tau he tuafale ke lata mo e talagaaga he tau tula vai, ne kua amanaki ke tufa atu ke he tau loto kaina he motu. Talahau he faahi gahua takatakai motu ne kua leveki atu ke he matagahua nei, kua maeke ke taute ha ko e fakatupeaga mai fafo. Ke he kamataaga kua moua e tau tupe mai he Global Environment Facility, puhala mai he UNDP, ke lata mo e PACC Project, ka e nākai hokotia ke katoatoa oti e tau kaina. Ko e mena ia ne kumi lagomatai atu foki, moua mai he AusAID, pihia mo e fakaholoaga SPC GCCA, ne fakatupe he European Union. Fakatutala mo ia e ulu fakatonu he faahi takatakai motu hagaao ke he matagahua he magaaho nei, mo e tau onoonoaga ha lautolu. Ko e onoonoaga he magaaho nei ka ha, ke mau e fale ke he faahi tapu i mua, maopoopo ha. Ko e fita foki ni he mau, kitia atu ki ai ka ha i ai ni falu a mena ne kua lata ke fakamaopoopo ke lata mo e kamataaga he gahua. E tuga e matua nei ko Inisi, e matakau Shop Export. Ka e ha ha i ai foki e matutakiaga haana foki mo e matakau he i Niu Silani, ko e Callaways, ko lautolu ia ka o mai mo e masini, mo e tau koloa pauta, tau faga mena pihia, ke kamata ke talaga e tau tula. Ti fai matutakiaga ia foki na ia mo e matakau nei ha ko e mogonei tuku e ha lautolu a tau tohi ole ka ha, he magaaho ia, ne tuku mai ni pihia ke he filiaga he fakatufono, ti amanaki ni ke holo mitaki e tau matagahua nei, onoono atu ke he mahina Novema ka ha ke liga kamata ke talaga e tau tula fakamua ka ha, ha ko e ha lautolu a talahauaga ka ha, ko e maeke a lautolu ka ha ke taute e 8 po ke 10 e tula he aho. Ti mafiti foki ni e gahua ka ha ka onoono ki ai, ke he 400 mā e tula ke lata mo e tau kaina takitaha. So ko e ha mautolu ka ha ne tuga ni e fakailoa atu he tau magaaho kua mole, ke lali e tagata ke fakamaopoopo e tau halavai haana. Mo e amanaki ke kitia e tokaaga he tuaga foki he tula. Amanaki foki ni ke fai fakaakoaga foki ni ke he tau tagata he tau faahi tapu i mua, ke he tau fifiliaga ha ko e tū na fē haau a tula, po ke lali ke fakamaopoopo e tau tutuaga he tau tula, mo e tau halavai ha ko e mena ai putoia ka ha e matagahua nei ke he tau halavai, ko e mena he tagata ia ke tuku e halavai, ti ole atu he magaaho nei, ua nonofo ha ke hoko atu e tula ke he kaina ka e nākai la fai halavai, ha ko e mena ha i ai e tau fifiliaga ka he mogoia, ke lata mo e holoaga mitaki he matagahua. Ko e fakaholoaga nei kua taute he faahi takatakai motu, ha ko e tau matagahua, ke lata mo e tau puhala ke puipui mai e motu, ha ko e falu a tau lekua tupu fakaofo, po ke lauia, ha ko e hikihikiaga he tau matagi. Kua ha ha i ai foki falu a tau onoonoaga fakalaulahi ke lata mo e fakaaogaaga he fale nei, mo e tau matagahua foki ne onoono e faahi gahua ki ai. Tuga e magaaho nei ko e onoono ke he fale, tuga ni ka oti e talagaaga he tau tula, ko e heigoa foki falu a puhala ke fakaaoga ke he fale, ti ko e fita foki e onoono a mautolu ke he waste management ka ha, ke he onoonoaga ke he tau veve, tuga e talagaaga he tau pini, ke lata mo e tau kaina takitaha. Ke tuku ke he tau veve ka ha, tuku kehekehe e tau plastic, tuku kehekehe e tau lupo, tau faga mena pihia, mo e tau gati keni. Ne ai foki e onoonoaga ke fai onoonoaga ke lali ke molu foki e falu a tau septic. Ha kua kitia ke he magaaho nei, loga lahi e tau septic ne malona ke he tau kaina, mo e loga foki e tau tula septic foki ne ai fai muimui ka ha, ko e fā ne faahi ka e ai fai ki kelekele, ti fa kitia e mautolu ka o atu ke pamu, ai to putu ti fa malona, ko e taha mena ne fa malona foki ka ha e tulaki. Ti ko e kitia ti ka ha e falu a kaina pihia, ne kua lata ke fakafoou e tau koloa pihia, ti ko e maeke foki e fale nei ka ha, ke fakaaoga pihia ka ko e tuga pihia ka ha ko e molu kehe ni ka ha ka ta mai ke lata mai. Ka ko e mitaki kua fai fale a tautolu ke fakaaoga ke he falu a matagahua pihia ne kua amanaki e Fakatufono ki ai. Amanaki to mau maopoopo e fale nei he tau faahi tapu kūkū i mua. Ko e fakaaogaaga he tau fakaholoaga tuga e Facebook mo e Twitter, kua mahuiga fakahaga mo e tau tagata he motu. Ko e tau fakaholoaga nei, kua maeke he falu ke puhala atu e tau manatu fakatagata mo e tau puhala uta fano foki he tau fekau. Ka e kua fakamanatu foki he faahi pule gahua he Fakatufono ke he tau tagata gahua, ke mailoga ha lautolu a tau tutūaga, kaeke kua fakaaoga e tau fakaholoaga nei. Ke he tau magaaho kua mole, ne ha ha i ai falu a tau tagata gahua kua fai hatakiaga ki ai, ha ko e falu mena ne kua tohia ki loto he tau fakaholoaga initaneti. Pehē e faahi pule gahua, pete ni kua taute e tau gahua nei ke he tau magaaho i fafo he tau gahuaaga, kua nākai lata ke fakahanoa, mua atu ki a lautolu ke he tau tutūaga tokoluga he tau faahi gahua Fakatufono. Kaeke kua kitia kua fakahanoa, kua lata fakamua he tau pule gahua ke fai tauteaga po ke hatakiaga, mo e kaeke kua hagahaga kelea lahi to maeke e faahi pule gahua ke fai tauteaga ki ai. Fakahiku e tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, ko e Aho Ua kua fai hikiaga fakatote e hoko maiaga he vakalele Air New Zealand, ha kua fakagahua e Niu Silani e tau fakaholoaga Daylight Savings. Kamata mai he Aho Tapu 30 ia Sepetema kua hiki mo e tuku ki mua ke 1 e tulā. Mena ia kua tatai tuai e tau tulā ha Niu Silani mo Niue, ko e kehe ni he tau aho. Ha kua pihia e tau hikiaga kua lauia foki e tau puhala vakalele mo e tau tulā ka hoko mai ke he motu. Kitia ke he Aho Ua falu tagata kua hoko atu ke he malē vakalele, ka kua tū tuai e vakalele mo e ofo foki ni a lautolu. Ko e Aho Gofua ne tuku he eisini vakalele ko Peleni's Travel e fakailoaaga ke he tau hikihikiaga foou. Ko e vakalele Air New Zealand hoko mai he 5 e miniti to tā e matahola 1 he pale lā, tuku fenoga kehe he 5 e miniti ke tā e matahola 2, mo e fuafua ke hoko atu ki Niu Silani he kuata ke tā e matahola 6 he magaaho afiafi. Ko e manako he kautaha eisini vakalele ke mailoga he tau tagata, mua atu ki a lautolu kua amanaki ke tuku fenoga, e tau tulā nei ke hoko atu tuai, ke lata mo e fuaaga he tau kato kamata he hafa e matahola 8 he magaaho pogipogi he tau Aho Ua mo e tau Aho Falaile. Hanā ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.